Jơ 'nâu inh roi pơlơ̆k tơ̆ng, bơngai chĕp jơ sư roi bơih. Roi dơ̆ng lăm hla ar Yôhan, tơm chăl 16, hnhoi đơ̆ng trong 12 truh tơ 15. Yôhan chăl 16, trong 12 truh tơ 15. Bơ̆n hnhoi hơdai, đŏk kơ bơ̆n. Inh oei đei lơ tơdrong wă pơma păng iĕm dơ̆ng. Mă lei lu iĕm ưh kơ kĕ iŏk pơđĭ ôh dang ei. Mă lei lăp Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mă tơbăt ăn kơ iĕm tơdrong 'Bok Kei-Dei ei truh. Sư bơtho ăn kơ iĕm tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei. Sư ưh kơ bơtho tơdrong Sư kơdih ôh. Sư bơtho iĕm dôm tơdrong Sư kơtơ̆ng đơ̆ng 'Bă Inh. Sư kư̆m bơtho gah tơdrong ning mônh mơ̆n. Sư ư-ang kơ Inh, kơlih kơ Sư bơtho iĕm dôm tơdrong Inh. Dôm tơdrong 'Bă Inh kư̆m thoi tơdrong Inh mơ̆n. Kơlih kơ thoi noh na Inh khan, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô bơtho iĕm dôm tơdrong Inh. Apinh đĭ. Apinh 'bok bơtho tŏk tơ anih bơtho, păng đĭ đăng rim 'nu kơ lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n mơ̆ng sơng iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong bơ̆n wă krao khan kơnh. Đĭ đăng kơ bơ̆n wei iung 'nâu bơ̆n đŏk hơdai trong tơm. Wă kơ bơ̆n lăng tơ gah pơchrang tơ 'noh sư đei tôm. 'Noh nhen chih wei kơ tôm, apinh 'Bok Kei-Dei mơnat nhôn. Kiơ̆ kơ lăm Yôhan chăl 16 trong 13, lăm trong tơm 'noh apinh bơ̆n đŏk hơdai, minh 'măng bơ̆n đŏk hơdai. Mă lei lăp Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ei truh. Sư bơtho ăn kơ iĕm tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei. Sư ưh kơ bơtho tơdrong Sư kơdih ôh. Sư bơtho iĕm dôm tơdrong Sư kơtơ̆ng đơ̆ng 'Bă Inh. Sư kư̆m bơtho gah tơdrong ning mônh mơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh bơ̆n oei. Jơ 'nâu bơ̆n chơt hiôk, bơ̆n bơnê kơ Kră Yang, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n chơt hiôk lăm Kră Yang. Apinh Kră Yang oei hơdai wei lăng tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong. Inh bơnê kuh kơ đĭ đăng lu bơngai bơ̆ jang kơ 'Bok Kei-Dei, đơ̆ng thây, đơ̆ng kră hnam Yang. Păng đĭ đăng rim tơdrong jang mă 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n bơ̆ jang. Apinh kuh đĭ đăng bơngai lui, đĭ đăng kơ bơ̆n đei tơdrong kŭm, tơdrong kuh ang 'Bok Kei-Dei. Lăm mơnat 'noh sư kŭm đei tơdrong truh tơ lăm hơnih dơ̆ng 'bar tơ 'noh kơ mơ̆n đei ưh găn tôm, ưh găn lơ. 'Biơ̆ mơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei mơnat, 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Kơtơ̆ng kư̆m đei bơngai khan năm ngôi tơ 'bôh đuĕ noh tơ yơ dơ̆ng mơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, jơ 'noh bơ̆n, 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, bơ̆n na 'noh 'blŏk hơdơ̆r kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur, wă khan đơ̆ng rŏng Kră Yang Yêsu Krist tŏk tơ plĕnh, bơ̆n jơ̆ khan 10 năr, đơ̆ng rŏng kơ noh kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur. Đơ̆ng năr 29 khei 5 rĭm sơ̆ bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang tŏk tơ plĕnh, păng na 'noh bơ̆n jơ̆ tinh lăng đơ̆ng năr 29 mă truh tơ dang ei, wă khan lăm 10 năr. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai wă kơ bơ̆n mă đơ̆ng tơ̆ng lễ hội mă sư kư̆m tơ'blŏk kơ bơ̆n, đĭ đăng wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur. Tơ 'noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm âu mă kơ̆l 'bai khan Yang Sit Tơpă. Yuăn khan Thần lẽ thật. Yang Sit Tơpă 'noh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm teh đak 'noh bơ̆n băt bơih. Đei tơdrong tơpă, ưh tơpă 'noh, sư kư̆m kĕt keng 'noh, mă khan tơpăt, ưh tơpăt, sư đei hơlĕnh, pơdăr, plel, đei tơdrong kiơ mă ưh kơ 'lơ̆ng 'noh. Sư đei lơ dêh, tơgia tơmam đĕch. Na giả, tơmam giả. Na tơmam na coi chừng hàng giả. Na lăm na tơmam giả tơpă, tơmam ưh tơpă, mă sư oei chih khan coi chừng hàng giả mă. Đei lơ tơdrong đơ̆ng jên, kư̆m đei jên giả, bơ̆n jơ̆. Ô, đei tơmam lơ tơdrong mă. Lăm teh đak na hiơ mă tơpă, hiơ ưh tơpă, đĭ đăng tôm tơdrong sư gô đei. Noh wă kơ bơ̆n băt mơ̆n Yang Sit Tơpă, wă khan đei yang mă ưh sit, ưh tơpă 'noh. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Kră Yang Yêsu khan 'bơ̆t mă 'bok Pilat sek tơlang Sư, Sư pơma kơ Sư 'lơ̆ng tơpăt. 'Bok Pilat ưh kơ hlôh tơdrong mă khan Sư 'lơ̆ng tơpăt 'noh. Yơ kiơ khan 'lơ̆ng tơpăt 'noh. 'Bok Pilat ưh kơ hlôh. Noh wă khan đei tơdrong mă ưh kơ tơpăt lăm jơhngơ̆m sư, yang mă ưh kơ tơpăt noh pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m sư, păng sư ưh kơ hlôh, sư ưh kơ băt. Krist noh đơ̆ng tơdrong kơ noh, đei minh 'nu bơngai mă sư, Yuăn khan, sư gơh chih kơ tơdrong mă gah tơdrong hơmon, gah hŏk tơdrong hơmon, sư khan tơluch sư 'bok Pilat, sư pơlôch hơkâu kơdih. Noh yua kơ đei yang mă ưh kơ tơpăt noh pơgơ̆r jơhngơ̆m sư păng sư truh mă sư gơh pơlôch. Tơdrong arih kon bơngai bơ̆n đei yang ưh kơ tơpăt pơgơ̆r bơ̆n lơ tơdrong mă bơ̆n ơh sơngon. Kơna noh bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, lơ bơngai arih thoi âu tơtơ̆ lơ tơdrong bơ̆n ưh kơ lăng hơi tơdrong Ƀok Kei-Dei. Tơdrong kiơ mă wă pơhrăm kơ bơ̆n, bơ̆n ưh kơ ê, bơ̆n lăng hơi. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong. Lê̆ tơ noh, jơ 'nâu wă kơ bơ̆n hŏk pơhrăm hơdai kiơ̆ kơl ƀai Yang sit tơpă noh. Mă minh, nơ̆r pơkă gah Yang sit tơpă. Mă ƀar, tơdrong jang Yang sit tơpă. Mă pêng, wă kơ bơ̆n băt nhen kơ Yang sit tơpă, dah băt nhen kơ tơdrong mă yang ưh kơ sit tơpă, yang ưh kơ tơpă noh. Lei jơ 'nâu wă kơ bơ̆n lăng hơlen hơdai lăm tơdrong mă Yang sit tơpă noh, Sư đei pêng tơdrong. Mă minh, wă kơ bơ̆n đŏk thoi khan noh, nơ̆r pơkă gah Yang sit tơpă. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, wă khan bu pơkă noh, Kră Yang Yêsu Krist. Sư khan gô, mă khan Sư lăp Sư tŏk tơ plĕnh. Sư tŏk tơ plĕnh, Sư gô ăn, Sư gô gơih, Sư gô ăn mă Yang sit tơpă noh, Sư gô ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur oei păng lu bơngai pơhrăm păng Sư. Yua kơ đơ̆ng hơdrol kơ noh, dah bơ̆n đŏk đơ̆ng trong mă tơhngam, trong tơpơh ngăn. Inh khan kơ tơpăt, Inh brŏk tơ Ƀă Inh đĕch 'lơ̆ng hloh dang ei. Dah Inh ưh kơ brŏk Sư dang ei, lei Ƀok dŏng mơnat ưh kơ jur tơ iĕm ôh. Inh brŏk, na Inh wơh Sư jur tơ iĕm. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, băt kơ Kră Yang Yêsu Krist, Sư băt kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư, lu bơngai mă kiơ̆ jơ̆ng Sư, lăp Sư tŏk plĕnh noh, Sư khan gô đei ơh sơngon, ưh kơ hiôk, sơngon. Yua kơ ƀok thây lu sư mă oei hơdai lu sư tơgŭm sư tôm tơdrong, mơsêh pran kơtang tơdrong noh, mă hơchăng lê̆ lu sư. Lu sư đei tơdrong sơngon, tơdrong ưh kơ hiôk, tơdrong mă hơwơl hơwang đei lơ tơdrong. Lê̆ noh Kră Yang pơkă kơ sư, Sư khan Sư wă ăn Yang sit tơpă, dah khan Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô oei hơdai lu sư. Lăm noh gô dŏng tơgŭm lu sư, dŏng mơnat lu sư. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, Yuăn khan Sư ăn Đấng Yên Ủi. Sư gô ăn Yang mă dŏng tơgŭm dah pơlung, tơgŭm pơlung. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, na noh khan Sư gô oei hơdai iĕm ling lang. Sư oei hơdai iĕm ling lang. Noh lu wă kơ lu đĭ đăng lu bơngai pơhrăm păng Sư chơt hiôk yua kơ ưh kơ đei Kră Yang Yêsu Krist bơih mă đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm jơhngơ̆m lu sư, pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m lu sư, oei hơdai lăm sư ling lang. Mă đei tơdrong gleh, đei tơdrong pơmat tat, đei tơdrong ơh sơngon, gơh pơm kơnê̆ lơ tơdrong mă đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng noh dŏng tơgŭm pơlung lu sư, đĭ đăng lu sư kĕ jei đơ̆ng tôm tơdrong gleh glăn pơmat tat. Apinh Kră Yang Ƀok Kei-Dei kư̆m oei hơdai tơgŭm pơlung lu bơ̆n, đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm bơ̆n, wă kơ Sư pơlung lăm jơhngơ̆m bơ̆n, tơgŭm lăm jơhngơ̆m bơ̆n, dah đei tơdrong gleh, đei tơdrong pơmat tat, đei tơdrong thoi yơ, wă kơ bơ̆n gô oei hiôk hơđơ̆ng. Đei Sư pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n, wei lăng bơ̆n, wă kơ Sư tơgŭm bơ̆n ling lang, ling lang noh, tơdrong bơ̆n kư̆m pơi wă apinh Ƀok Kei-Dei oei hơdai. Lăm noh wă kư̆m đŏk mơ̆n. Yang mă dŏng mơnat, Ƀok dŏng mơnat dah Sư dŏng tơgŭm Sư pơlung noh. Sư bơih Kră Yang hơtŏ thoi Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Sư hơtŏ hăm Ƀok Kei-Dei, hơtŏ hăm Kră Yang Yêsu Krist. Tơdrong mơsêh, tơdrong mơyang, tơdrong gơh pơm tôm tơdrong lei lăi thoi Kră Yang Yêsu Krist, thoi Ƀok Kei-Dei mơ̆n. Păng tơdrong ư-ang Sư kư̆m lei lăi thoi Kră Yang Ƀok Kei-Dei, thoi Kră Yang Yêsu Krist. Noh wă kơ đĭ đăng lu jơ̆ng ƀang Sư hiôk. Kơ khan Ƀok dŏng mơnat noh, Yang sit tơpă noh, Yuăn khan đồng đẳng, đồng quyền, đồng vinh hiển. Tơdrong mă đồng đẳng wă khan lei lăi dang ăi. Thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Philip jang khan Kră Yang Yêsu Krist Sư hơtŏ hăm Ƀok Kei-Dei. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng dah Kră Yang Yêsu Krist hăm Ƀok Kei-Dei Sư hơtŏ băl, Sư lei lăi băl. Lei lu bơngai mă pơhrăm păng Sư kư̆m hiôk. Ưh kơ đei Kră Yang, đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng noh jơ̆ hơtŏ hăm Kră Yang Yêsu Krist. Lăm noh dơ̆ng đồng quyền wă khan tơdrong pơgơ̆r, gơh pơm tôm tơdrong, Sư oei lăm jơhngơ̆m, Sư pơgơ̆r khul bơngai lui. Sư pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m noh. Lei thoi bơ̆n khan bơ̆n lui, bơ̆n sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist, wă Kră Yang Yêsu Krist pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Wă khan Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆r bơ̆n. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆r bơ̆n, Kră Yang Yêsu Krist pơgơ̆r bơ̆n, jơhngơ̆m bơ̆n. Lei noh tơdrong mă bơ̆n lui, bơ̆n ngeh đei Kră Yang Yêsu Krist lăm jơhngơ̆m bơ̆n, đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Noh đồng vinh hiển, wă kơ tơdrong mă ư-ang noh Sư kư̆m lei lăi. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, ư-ang kơ Yêsu Krist, ư-ang kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tôm tơdrong ư-ang noh lei lăi đĕch. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Lei noh apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n, bơ̆n hlôh nhen gah Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư gô oei hơdai tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong bơ̆n gơh chơt hiôk. Noh tơdrong bơ̆n, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă 'bar wă kơ bơ̆n kư̆m 'blŏk tơdrong jang Yang Sit Tơpă. Tơdrong jang Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, tơdrong jang mă Yang Sit Tơpă noh. Đei lơ tơdrong noh, apinh tơ'blŏk bơ̆n lăm 'bar pêng tơdrong. Mă minh, Sư chông ba lu bơ̆n lăm trong sit tơpă. Mă 'bar, Sư tơbăt kơ bơngai ala teh băt tơdrong yoch, gah tơdrong 'lơ̆ng tơpăt păng tơdrong sek tơlang. Mă pêng, Sư pơtho 'bôh dôm tơdrong Sư gô truh tơ hơnăp. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Wă kơ bơ̆n 'blŏk mă minh tơdrong jang Yang Sit Tơpă noh, Sư chông, Sư dui ba chông nhăk bơ̆n bơngai mă lui kơ 'Bok Kei-Dei lăm trong sit tơpă. Kră Yang Yêsu Krist khan Inh bơih trong iĕm năm tŏk tơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm minh trong noh đĕch. Wă khan Kră Yang Yêsu Krist khan Sư noh bơih trong mă bơ̆n tŏk năm tơ dêh char 'Bok Kei-Dei. Bơngai bu lui kơ Kră Yang Yêsu Krist wă kơ bơ̆n gơh tŏk Plei 'Lơ̆ng. Klih noh trong Kră Yang Yêsu Krist, trong noh trong 'lơ̆ng, trong tơpăt. Bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist noh bơ̆n lui kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư bơih, Sư tơgŭm lu dôm lu bơngai mă chih nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Dôm lu 'bok khan lê̆ hơdrol, pơma pơkă 'blep trŏ kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư tơgŭm kon bơngai bơ̆n chih, Yuăn khan hà hơi, soi dẫn 'nei. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơih tơgŭm mă lu 'bok chih hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh. 'Nei đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm, mă klih noh dôm tơdrong kiơ mă thoi mă 'Bok Kei-Dei wă, thoi 'Bok Kei-Dei lăp đon tôm tơdrong noh. Noh bơih lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă bơ̆n đei đŏk, bơ̆n hŏk hrăm tôm tơdrong kiơ đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơih tơgŭm. Klih noh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh, noh bơih trong sit tơpă. Ưh kơ đei trong yă kiơ dơ̆ng wă sit tơdrong tơpă Sư. Minh trong bơ̆n lui kơ Yêsu Krist, kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, tơdrong 'Bok Kei-Dei đĕch. Đei lơ 'ma 'ngiĕo tôm tơdrong kơnê̆, tơdrong yoch hơlĕnh pơdăr 'ma 'ngiĕo. Bơ̆n lăng tơ Kră Yang Yêsu Krist, thoi bơ̆n mă đei chih tơ rim tơ kơ'bang mă tăng tŏk noh. Bơ̆n athei lăng tơ Kră Yang Yêsu Krist rim lăng. Bơ̆n lăng tơdrong sit tơpăt lăm Kră Yang Yêsu Krist, lăm tơdrong 'Bok Kei-Dei noh đĕch. Bơ̆n 'nĕ kơ huê, 'nĕ kơ lăng tôm tơdrong kiơ 'ma 'ngiĕo. Klih noh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư chông nhăk bơ̆n lăm trong 'lơ̆ng tơpăt, trong trŏ tơpă, minh trong noh đĕch, bơ̆n lui, bơ̆n gô 'bôh Plei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Lăm noh wă kơ bơ̆n 'blŏk nơ̆r mơ̆n, Sư gô tơbăt kơ bơngai ala teh băt gah tơdrong yoch, gah tơdrong 'lơ̆ng tơpăt, păng tơdrong sek tơlang. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm trong 8, lăm trong 11 'nei sư thoi âu. Lăp Sư jur Sư tơbăt ăn kơ lu bơngai ala teh âu băt lu sư đei tơdrong yoch. Sư tơbăt ăn kơ lu sư Inh 'lơ̆ng tơpăt, păng tơbăt lu sư gah tơdrong 'Bok Kei-Dei phak lu bơngai ưh kơ lui kơ Sư. Lăm trong 11 khan, Sư tơbăt ăn kơ lu sư gah tơdrong 'Bok Kei-Dei wă phak lu bơngai mă ưh kơ lui kơ Sư, klih kơ Sư sek tơlang bơih yang Satan mă pơgơ̆r bơngai ala teh âu. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư tang jang tang Kră Yang Yêsu Krist, Sư tơbăt ăn kơ đĭ đăng kon bơngai, wă kơ băt bơ̆n pơm tơdrong yoch, bơ̆n băt bơ̆n bơngai yoch. Băt kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu Krist 'lơ̆ng tơpăt, Sư ưh kơ đei lĕ yoch. Păng Sư wă kơ băt kơ đĭ đăng kon bơngai bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu Krist, ning mônh, bơngai bu ưh kơ lui, Sư gô sek tơlang gô phak. Noh jang tơdrong jang Yang 'Lơ̆ng Sư tơbăt. Mă lei sư tơpă sư, lu bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, lăm lu bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei pho kĕnh bơ̆n pei ưh kơ băt. Wă khan Yang 'Lơ̆ng Sư tơbăt kơ bơ̆n ră pho lu noh sư hơngah, sư ưh kơ wă hơmet tơdrong yoch sư. Yang 'Lơ̆ng tơbăt ră pho bơ̆n ưh kơ hơmet tơdrong yoch. Bơ̆n ưh kơ hơmet wă kơ 'lơ̆ng tơpăt thoi Kră Yang Yêsu Krist 'lơ̆ng tơpăt. Bơ̆n bơngai lui, bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei. Khan Inh krao iĕm, thoi lăm Pêtrôs 1, chăl 1 'nei, trong 15 khan Inh krao iĕm wă kơ iĕm jing kon Inh, wă 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi mă Kră Yang Yêsu Krist noh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư 'lơ̆ng tơpăt, lei thoi noh bơ̆n kon Sư wă kơ 'lơ̆ng tơpăt thoi Sư. Mă lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n arih, bơ̆n ưh kơ pơm 'lơ̆ng tơpăt, ưh kơ wă hơmet tơdrong yoch, ưh kơ wă tơbral, bơ̆n ưh kơ 'lơ̆ng tơpăt. Mă ưh 'lơ̆ng tơpăt dêh, gô pŭ iŏk tơdrong wă sek tơlang, wă phak noh. Noh lu bơ̆n ưh kơ lui mă kiơ̆ yang kơnê̆. Noh bơ̆n ưh kơ hơmet tơdrong yoch bơ̆n mơ̆n, bơ̆n ưh kơ tơbral, bơ̆n ưh kơ wă 'Bok Kei-Dei mơnat tơdrong yoch. Păng bơ̆n ưh kơ wă arih 'lơ̆ng tơpăt. Bơ̆n ưh kơ đei phara kiơ kơ lu bơngai ala teh. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, wă kơ Yang 'Lơ̆ng ling lang, Yuăn khan tơbăt, cáo trách lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Wă kơ tơdrong kiơ bơ̆n pơm ưh kơ trŏ, apinh Sư tơbăt. Ô, ih pơm noh ưh kơ trŏ, bơ̆n hơmet, bơ̆n tơbral. Wă kơ bơ̆n arih 'lơ̆ng tơpăt thoi 'Bok Kei-Dei wă. Ưh kơ wă bơ̆n pŭ tơdrong mă wă sek tơlang noh. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai noh tơdrong jang Yang 'Lơ̆ng Sư tơgŭm bơ̆n ling lang. Mă đơ̆ng sơ̆ kơ dang ei, apinh Sư tơgŭm đĭ đăng kơ bơ̆n. Lăm noh, wă kơ bơ̆n 'blŏk, Sư gô bơtho tơ'bôh dôm tơdrong gô truh tơ hơnăp. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, nơ̆r Bơhnar bơ̆n lăm trong tơm khan Sư kư̆m bơtho gah tơdrong ning mônh mơ̆n. Mă bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Yuăn khan Sư gô bơtho dôm tơdrong kiơ gô truh. Công bố cho các con những gì sẽ đến. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, dôm tơdrong kiơ gô truh tơ hơnăp. Wă khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Yang 'Lơ̆ng Sư bơtho bơih lu jơ̆ng 'bang Sư păng đĭ đăng kơ bơ̆n kư̆m lei lăi mơ̆n. Kră Yang Yêsu Krist jur jing bơngai. Đơ̆ng noh Sư lôch tang, Sư iung arih, Sư tŏk tơ plĕnh. Wă khan dôm tơdrong noh truh đĭ đei bơih. Dôm tơdrong truh noh hlôi bơih păng ứng nghiệm 'blep trŏ dôm tơdrong. Păng Sư khan gô truh tơ hơnăp dơ̆ng, dôm tơdrong gô truh. Păng dôm tơdrong noh gô 'blep trŏ thoi nơ̆r mă Yang 'Lơ̆ng Sư gô bơtho tơ'bôh. Tơ noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, dôm tơdrong mă Yang 'Lơ̆ng bơ̆ jang lăm lu bơngai 'bok khan lê̆ hơdrol đơ̆ng sơ̆ păng 'bok khan lê̆ hơdrol ning mônh dôm tơdrong gô truh tơ hơnăp. Noh đơ̆ng Yang 'Lơ̆ng Sư bơ̆ jang lu jơhngơ̆m lu bơngai mă khan tơbăt lê̆ dôm tơdrong. Bơ̆n lui ngeh tơdrong noh, bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei Kră Yang. Wă bơ̆n lui ngeh dôm tơdrong kiơ Sư pơma noh 'blep tơpă. Dôm tơdrong kiơ Yang 'Lơ̆ng bơtho tơ'bôh noh trŏ tơpă. Ưh kơ đei tơdrong kiơ mă khan ưh kơ trŏ, mă khan ưh kơ đei tơdrong kiơ wă tơplih kơ tơdrong mă dôm tơdrong mă Sư gô bơtho tơ'bôh, chông hơnhăk, tơgŭm mă bơtho lơ bơih. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai wă kơ bơ̆n lui ngeh dôm tơdrong noh păng bơih wei kơjăp nơ̆r 'Bok Kei-Dei ling lang. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei mă tuch luch noh wă kơ bơ̆n 'blŏk dơ̆ng. Wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n băt nhen kơ yang sĭt tơpă. Păng lăm noh băt nhen, băt kơnăl kơ yang ưh kơ tơpă. Wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n athei băt nhen kơ hơyơ mă yang sĭt tơpă, hơyơ mă yang ưh kơ sĭt tơpă. Yuăn khan bơ̆n băt kơ phân biệt thần chân lý, chân thật, na thần giả dối noh. Wă kơ bơ̆n, Yuăn khan phân biệt noh, bơ̆n băt kơnăl 'nâu yang sĭt tơpă, 'nâu yang ưh kơ sĭt tơpă. Noh bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm bơ̆n noh sư, mưh bơ̆n ưh kơ đei pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n ưh kơ đei krao khan lơ, bơ̆n ưh kơ băt ôh hơyơ yang sĭt tơpă, hơyơ kơ yang ưh kơ sĭt tơpă. Sơ̆ đei bơngai mă jơ̆ khan chấp sự lăm pơlei bơih ră. Đơ̆ng rŏng kơ noh sư lui kiơ̆ tơdrong kiơ nai, yua kơ sư mơ̆ng bơtho. Sư khan 'nâu bơtho 'nâu liơ 'nâu, bĕ bơ̆n 'nâu liơ 'nâu. Mơ̆ng kơ bơtho 'nâu khan trŏ mơ̆n, bơ̆n bơtho 'nâu khan trŏ mơ̆n. Yuăn khan ưh kơ phân biệt kơ hơyơ mă trŏ ưh. Sư kiơ̆ tơdrong mă ưh kơ trŏ 'nâu bơih. Mă pơma 'nâu sư khan jơ̆ trŏ mơ̆n. Yua kơ sư ưh kơ băt kơ khan hơyơ mă tơpă, sư hơyơ ưh kơ tơpă 'nâu. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n băt kơ hơyơ tơpă, yang mă sĭt tơpă, hơyơ yang ưh sĭt tơpă. Bơ̆n băt bơih yang mă ưh sĭt tơpă noh, bơ̆n băt kơ yang mă kơnê̆ lu jơ̆ yang hơyăt hăm lu bơ̆n. Yang kơnê̆ noh yang mă hơlĕnh pơdăr plêl lơ tơdrong. Sư pơgơ̆r lăp jơhngơ̆m lu bơngai 'bok khan lê̆ hơdrol kư̆m ưh tơpăt. Dôm tơdrong gơ̆p lui, bơtho tơdrong lui tơdrong gơ̆p, Yuăn khan tà giáo kĕt keng. Đei lơ tơdrong mă bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n đŏk noh yang mă tơpă noh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Phara kơ yang sĭt tơpă, yua kơ yang mă sĭt tơpă noh sư bơtho tơ'bôh gah 'Bok Kei-Dei. Na yang ưh kơ sĭt sư pơm 'bă lu bơngai plêl hơlĕnh. Yua kơ sư yua tơdrong plêl hơlĕnh sư, gah plêl hơlĕnh sư pơm kơ lơ bơngai ưh kơ lui kơ Kră Yang. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Thoi lăm Yôhan chăl 4 trong 44, 45 chih khan: Đŏk 'bă lu iĕm yang Satan, na iĕm pơm kiơ̆ kơ sư, wă kơ sư lăp đon kơ iĕm. Đơ̆ng blŭng a sơ̆ sư nŏng kơ chă pơlôch đe, păng sư ưh kơ pơma tơpăt tŏ sĕt 'biơ̆, yua kơ sư ưh kơ layơ pơm tơpăt. Sư hơlĕnh ling lang, sư pơm yŏng gah tơdrong hơlĕnh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm Yôhan 1 chăl 4 sư pơma tơ mơ̆n: Bơngai bu khan Yêsu Krist ưh kơ jur jing bơngai, bơngai noh ưh kơ đei đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei ôh. Bơngai bu khan thoi noh, sư noh hơyăt kơ Yêsu Krist. Lăm trong 4 dơ̆ng mơ̆n: Ơ lu kon hơlơ̆p, iĕm băt kơ kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Lu bơngai hơyăt kơ Yêsu Krist thua kơ iĕm bơih. Lu sư thua kơ iĕm kơlih kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hăm lu iĕm. Sư pran hloh kơ yang mă oei lăm lu bơngai ala teh. Lu bơngai mă hơyăt kơ Yêsu Krist gah tơdrong ala teh, sư hơyăt kơ Yêsu Krist noh bơtho tơdrong ala teh. Lu sư bơngai ala teh âu mơ̆ng kơ sư, mơ̆ng kiơ̆ wă sư kơdih. Lu sư kuă, lu sư noh 'maih pơm kiơ̆ tơdrong bơngai ala teh. Sơmă bơ̆n kon 'Bok Kei-Dei, bơngai bu băt kơ 'Bok Kei-Dei, sư noh 'maih mơ̆ng nơ̆r bơ̆n bơtho. Bơngai bu ưh kơ băt kơ 'Bok Kei-Dei, bơngai noh sư 'maih ưh kơ mơ̆ng bơ̆n ôh. Thoi noh bơ̆n băt kơ bơngai bu kiơ̆ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơpă, bơngai bu kiơ̆ kơ yang Satan. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, mă bơngai bu 'maih mơ̆ng tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei, bơngai noh bơih 'maih mơ̆ng tơdrong mă kiơ̆ kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Lei bơngai bu ưh kơ wă 'maih mơ̆ng tôm tơdrong kiơ mă bơ̆n bơtho kiơ̆ thoi Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, lu bơngai noh kiơ̆ kơ yang sơmăt, kiơ̆ kơ yang Satan, kiơ̆ kơ yang kơnê̆. Tôm tơdrong. Mă băt kơ dang ei yang kơnê̆ noh sư rei tơdrong mă hơlĕnh pơdăr. Rei tơdrong plŭ plung wă kơ lơ bơngai puh pơ̆k huăng kiơ̆ tơdrong mă sư plŭ plung noh. Kiơ̆ thoi bơ̆n wă kơdih, kiơ̆ thoi kon bơngai bơ̆n tơchĕng. Tôm tơdrong noh yang kơnê̆. Gô pơtih, Kră Yang pơtih nhen thoi minh 'nu bơngai năm rei hơdĕch 'ba. Đei minh 'nu kơmăng dơ̆ng năm rei hơdĕch 'nhĕt hơdai hăm 'ba noh sư blŭ băl, khrâu băl. Băt kơ đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m yang kơnê̆ rei tơdrong hơlĕnh pơdăr, sư wă kơ bơ̆n kơchăng. Đei bơngai mă sư tơ'blŏk bơ̆n khan bơ̆n kơchăng, bơ̆n lăng bơngai bơtho mă lăm mạng, lăm điện thoại bơ̆n dah, lăm tivi dah, tôm tơdrong kiơ. Lăm noh sư yua nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơtho noh, mă lei sư dan noh bơih yơ tơdrong mă ưh kơ 'blep noh, ưh kơ trŏ noh. Noh wă khan sư 'bơ̆ đŏng lê̆, 'bơ̆ pêng pong lê̆ tơdrong kiơ ưh kơ tơpăt. Sư pêng tang lê̆ wă kơ jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ băt, ưh kơ hlôh. Wă kơ đei jơhngơ̆m măng mu. Đei lơ tơdrong yang kơnê̆, tơdrong yoch. Pinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, bơ̆n thei lăng pơnhên băt tơdrong kiơ mă trŏ, tơdrong kiơ ưh kơ trŏ, tơdrong kiơ 'lơ̆ng, tơdrong kiơ ưh kơ 'lơ̆ng, tơdrong kiơ mă tơpă Yang Sĭt tơpă bơtho bơ̆n, yang hơlĕnh đĕch, pơdăr đĕch, yang kơnê̆ tôm tơdrong. Wă kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n, bơ̆n băt phân biệt thoi 'nâu, na tơdrong lui bơ̆n oei gơh kơjăp lăm Kră Yang Yêsu Krist. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Na jơ 'nâu inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei hăm đĭ đăng bơ̆n liêm akâu chơt hiôk, wă kơ tuch 'nâu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei dang ei bơih arih lăm jơhnơr bơ̆n, Yuăn khan, khul bơngai lui bơ̆n, Yuăn khan thế kỷ lăm hội thánh bơ̆n 'nâu. 'Nâu wă khan jơhnơr mă kư̆m Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur 'nâu, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n arih lăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur oei hơdai bơ̆n, Sư gô wei lăng bơ̆n, Sư gô tơgŭm bơ̆n, Sư gô pơgơ̆r bơ̆n tôm tơdrong kiơ̆ thoi Sư wă. Bơ̆n kơ pinh Sư oei hơdai bơ̆n, pơgơ̆r bơ̆n, chông hnhăk bơ̆n, wă kơ đĭ đăng bơ̆n wei răk pơm kiơ̆ dôm nơ̆r Sư bơtho pơkă. Lei bơ̆n huay kơ huay hua weh wơh tơdrong kiơ nai, tơdrong kiơ mă ưh kơ 'lơ̆ng dơ̆ng, wă kơ bơ̆n oei pơm kiơ̆ dôm tơdrong Sư bơtho pơkă, mă dôm tơdrong kiơ kơnê̆ tơdrong yoch, wă 'bơ̆ pêng pong, wă pơm bơ̆n măng mu, pinh Sư puh tơweh ataih, wă kơ đĭ đăng bơ̆n gơh wer weh đơ̆ng dôm tơdrong kơnê̆ tơdrong yoch, bơ̆n 'maih pơm kiơ̆ dôm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Kră Yang đĕch. Pơm kiơ̆ thoi dôm nơ̆r Kră Yang, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơtho tơ'bôh kơ bơ̆n. Pinh Kră Yang tuh pŭn hiôk, liêm akâu, arih grăng hrăng 'lơ̆ng rim 'nu kơ bơ̆n. Bơ̆n wei tơdrong lui 'nâu, bơ̆n oei ling lang. Pinh kuh đĭ đăng, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bĕ bơ̆n lăm jơ phŭt tŏ sĕt 'nâu bơ̆n